Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news iriya. Tóile Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina Wajed, íbaye UN or General Assembly r speech or mazé tóile beci hotá ókkol hoiyé, íba de asé beci emotion óiye. Rohingya koumor de asé zulum óddo, Rohingya koumor uore ódde zulum iínoré de asé obordac óiye, uggwá maiyafua hísafe de asé maiyafuaindor uore rape or, maiyafuaindor uore zulum or. Tóile iínoré de asé bordac gorí no fari emotion óiyore UN or mazé bout dhoilla de asé hotá ókkol hoiyé de ere bútore. Tóile íbaye fañssán proposal raikké, political liyodda, financials ar de asé hás gorí, yar bade de asé fañssán proposal raikké de ere bútore ek nombor or mazé de asé tóile siyasoti bafe de asé faisala goríbolla, ar de asé tiañ foicá modot goron, ar de asé legally kanuni. Tóile yián or mazé Prime Minister Sheikh Hasina Wajed e de asé aró ki hoór buli hoilé, Bangladece hórsa gore, Bangladecor nizor tohobilottú 1.22 billion mani, tokoriban 122 kuthi, edun foijjonto tiañ 12 lak Rohingyalla buli hoilé. Tóile ere bútore, tóile Gambia re support goríbolla buli íbar torfóttu yián request goijjé. Tóile UN ottú zedún foicá Rohingya koumolla fa, híine de asé duniyar dec ókkolottú zedún tiañ uçé, iíne no kulaiyóre Bangladecottú Rohingya refugee koumolla buli nizor tohobilottú ere foicá dhale buli ore Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina ye hoi diyé. Tóile yiánor zoriya de asé international community re beci beci tiañ foicá ókkol modot goró. Rohingyalla kanuni de asé fight goró, zedún gorá foré edún gorí Bormar uore Rohingya ókkol wapes zai fare fán yián de asé íbaye dabi goijjé de. UN or mazé bout dhoilla side event ókkol soler ere bútore, tiañ foicá ókkol de asé ya gorer, tuler. Ere bútore Rohingya koumolla buli ore de asé Amerikattú de asé modot goijjé. Tóile Rohingya refugee ókkololla buli Amerikattú 170 million tiañ de asé announcement goijjé. Tóile Rohingya refugee ókkololla buli 170 million US dollar de asé modot de asé declare goijjé. Tóile Amerika duniyar sobse dhoóñr donor, ítara beci de asé foicá ókkol modot goré, ze honó zagat. Tóile Bangladecor Prime Minister e de asé UN or General Assembly r mazé announcement gorí diyé, Rohingya refugee lla tiañ lagibo, tarare háiddo diya foribó, tarare relief diya foribó. Tóile tarare beci de asé support goríbolla dec ókkol, duniyar dec ókkolore boino tákibolla Sheikh Hasina ttu de asé aros goijjé. Tóile yiánor mazé de asé tara dec ókkole foicá ókkol modot gorer. Malaysiar Prime Minister Ismail Sabri, tóile íbar torfóttu UN or General Assembly r de asé speech or mazé, íbar hotár mazé, tokrir or mazé, duniyar dec ókkolore Bormar uore action loibolla buli ore dabi goijjé. Ek nombor or mazé UN Security Council ottú Bormar uore direct action loibolla. Tuáñra failure no óiba, tuáñra direct action plan o Bormare action loon hoiyé. Bormaye fañssán census din asé, iín o no mane, asé engor hotare honókkán o no maner, tara amana gorer, tóile Bormar uore action loon hoiyé. Yar bade Rohingya refugee crisis or uore beci hotá ókkol hoiyé. Tóile aró ekkán hotá hoiyé de ki buli hoile, Malaysia asé, ze honó zagat asé, Rohingya refugee ókkol ere, tóile kintu resettlement program or zoriya baár decor mazé manúic ókkol nizaibolla, bec bec decor de asé manúic ókkol loibolla. Ehón hom dec no, tóile bec bec de asé dóro Amerika ye 1000 lo, noóile bosóre, noóile 1500 lo, tóile tuáñra bec bec lo, Rohingya ókkol fottí zagar mazé crisis loiyóre, dukkót halot fura Asiar mazé asé, Rohingyar mamela bazar kessú nái. Fottí decót tóile tuáñra bec bec gorí manúic ókkol lo en hoiyóre de asé ibáye dabi goijjé. Tóile Burmese Rohingya Organization UK, BROUK or torfóttu de asé press release goríyóre, Argentinar court or mazé Facebook ottu sabut ókkol, document ókkol dibolla buli request goijjé. Tóile Facebook ore Amerikar ekkán state federal court ottu, ze hono court e, ze hono ki magedde sabut ókkolore dibolla, Facebook or company re, malikore, hoiyé de etolla itara de asé mechanism ore diyé, oinno oinno court ókkolot diyé. Tóile ehón Argentinar court or mazé yó social mediar report or dó document ókkol zorurot óiye, etolla buli Bruk or president Tun Khin e request goríyóre Facebook or company re maiggen hoó de Argentina or mazé yián genocide or case, jurisdiction or mazé case kúlle, yián or mazé sabut ókkol Facebook ottu dibolla, zendilla mechanism or de asé Nicholas Koumjian e edinna hoiyé, 1 million foijjonto de asé document sabut ókkol Facebook e diyé, ze ID ókkol de asé bon o gil goi inottu tara de asé wapes inore loiyóre diyé, endilla Argentinar court or mazé yó sabut ókkol zorurot óiye de inore dibolla buli de asé Bruk e de asé request goijjé de ibár statement or mazé Tun Khin e de asé yián clear goríyóre ki hoiyé, Argentine court, Argentinar court or mazé de asé sabut in zorurot óiye. Aró hoó de ki zetó joldi fare etó joldi de asé, añí ziyán hoó de hoiyí yiánore de asé respond goríyóre Argentinar court or de asé report dibolla buli Bruk e de asé, Bruk or president Tun Khin e de asé request goijjé de yián de asé clear goríyóre news or mazé ibáre press release goijjé de de asé aiccé. Amerikar ekkán federal court e de asé faisala goríyóre tara judgment diyóre Facebook or malikore hoiyé de ki, ze hono mikká sabut lage de óile tuáñrattu diya foribó. Kiyólla online or zoriya itara hatred goijjé, Rohingya koum ore de asé genocide goríbolla campaign goijjé, Facebook or mazé lekíyóre endilla Mog ore de asé ducmoni golai diyé, bout dhoilla endilla hatred ókkol goijjé. Tóile in or zoriya Rohingya koum or uore genocide óiye. Tóile endilla sabut ókkol, document ókkol dibolla buli yián de asé Bruk or president Tun Khin e de asé aros goijjé de yián de asé statement or mazé ibár lekíyé. Mog or AA loiyóre, Bormar military loiyóre fight goron or zoriya Butidong or elaka Harang Hali, Kiazingapara, Sindong, tóile aró oinno oinno fara ókkol. Tóile zaga inor mazé innocent manúic ókkol farar mazé roiyé de inor uore motorcycle dó direct shoot and sight endilla hamela ókkol target gorí Rohingya Musolmanor innocent manúic ókkolore lussani gorer. Fighting between Arakan Army and Myanmar Junta broke out this morning in the Butidongor elakar mazé eri. Tokriban e zagat manúic ókkol dhore dhar goi de, manúic ókkol de asé zan basaibolla fara córiyore oinno zaga giyé de endilla 2000 tun aró beci de asé Rohingya Musolman ókkol córi giyé buliyore de asé clear gorí information ground ottu aiccé. Tóile Rohingya ókkolore mojbur gorí felar, zur goríyore de asé tarare nelai felaibolla endilla dhor dhor átiyar ókkol maronor zoriya. Tóile gura fua Rohingyar zohomi óiye, maiya fuain ókkol zohomi óiye. Tóile ehón yar bade de asé aró news or mazé aiccé de ki buli hoilé, erong hoó de ziyán fara asé eriya, Harang Hali zaga inor mazé kessú gór de asé fura de felaiye, yián hoó de news or mazé clear gorí aiccé. Bormar military de e zodi fight gorer de óile tuáñra innocent manúic ókkol target goríyore, am public ókkolore lussani gorór, zanor, malor, manúic ókkol de asé dair, da goforer, fara sari za goforer, tóile innocent manúic ókkol lussani ódde. Bormar terrorist military ókkole manúicoré de asé dóri loiyar goi, manúic ókkolore zulum gorér, manúic ókkolore, maiyafuaindor ókkolore rape gorér, endilla kisimor kisimor zulumor cikar banadde Bormar military ókkole. Tóile ehón Rohingya Musolman inore añára Rohingya koume basai no farir. Añárattu cokti nai, takot nai, añárattu party nai, añárattu hátiyar nai, añára tarare basai no farir. Ehón Mogor eddo military maramari soler, tara Maungdaw elaka soler, Butidongor elaka soler, manúic ókkol só zon, fañs zon dóri loiyar goi. Gura fuain ókkol de asé mortar cílinor de asé hámlar cikar ór. Kisimor kisimor zulum loiyóre de asé military ókkole tara de asé gorér, añára basai no farir. Tóile añárattu ekkán dabi asé de añára international community, UN buli hoó, endilla duniyar de asé powerful dec ókkolore, asé dec ókkolore añára request goríyore manúic inore basaibálla intervention, UN or intervention sai. Manúic inore basa foribó, manúic inore joldittú joldi de asé UN or amam fous diyóre basa foribó inore, noile military target ottu manúic in ek zoro basi no faribó, genocide ongoing, genocide ottu manúic in basi no faribó, manúic inor de asé zin asé in beggún hótom gorí felaibó, tarar pre-plan ottu master plan.